Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Дженда талуння темаэз йылісь. Иньва ю пыдынсьӧтӧм сьӧрті уджжес помасисӧ, кытшӧм результат мыччаліс проверка. «Старый башмак» нима спектакльлӧн премьера пондӧтчис, кытшӧмӧн шогмис вильгодся козин. Иньва ю пыдынсьӧтӧм сьӧрті уджжес помасисӧ. Кытшӧм результат мыччаліс керӧмыс, тӧдіс Дмитрий Буланов. В Кудымкаре подписали акт приёма работ по дноуглублению реки Иньва. Представители Министерства природных ресурсов заверили, что все выполнено согласно проекта. Напомним, после паводка 2016 года в Кудымкаре затопило 452 дома. Было принято решение выкопать новое русло, а кроме того прочистить старое. Договор подписали в прошлом году. Это позволит минимизировать риск подтопления жилого сектора во время подъема воды. Все эти параметры, они просчитывались в рамках составления проектно-сметной документации. Там учитывалась и скорость течения реки, и возможные притоки. И эти расчеты показывают, что в последующем уровень опасности снизится при прохождении паводков. На работы затратили более 18 миллионов рублей из федерального бюджета. Также, по словам сотрудников министерства, работы по углублению приняли только сейчас, так как ждали появления льда. Проводилась съемка, подтверждающая объемы на каждом этапе их выполнения. Только в связи, скажем так, с относительно теплой осенью невозможно было провести промеры глубин, и пришлось дожидаться установления льда. Все-таки это безопасность людей, поэтому ушли, скажем так, вот, можно сказать, совсем в холодный период. Дает ли стопроцентную гарантию новое русло избежания паводка 2016 года? К сожалению, стопроцентной гарантии не дает. И объясняю, по каким причинам. Те, скажем, расходы весеннего половодья, на которые рассчитаны новые параметры нашего русла, это 5%. То есть повторяется один раз в 20 лет такое половодье. Но если половодье будет как в 16-м году, это более высокие уровни, один раз в 100 лет, снизится эффект. Гораздо меньше будет площадь затопления, но стопроцентной гарантии, к сожалению, не даст. Пантавны Виль год долггезтӧг лоӧ бур приметаӧн. Карись налоговӧй инспекция корӧ вештыны налоггез сьӧрті задолженносттез. Год помын налоговӧй инспекция уськӧтӧ тӧдвылӧ налоггез вештӧм йылісь. Отирлӧн, кинлӧн кольччисӧ вештытӧг налоггез, эм эшӧ кад, медбы пырны налогоплательщиклӧн личнӧй кабинетӧ нето локны инспекцияӧ да вештыны задолженность. Межрайонная инспекция Федеральной налоговой службы номер 1 по Пермскому краю напоминает физическим лицам нашего округа, что срок уплаты имущественных налогов за 2017 год истек 3 декабря 2018 года. Поэтому инспекция предлагает физическим лицам проверить состояние расчетов с бюджетом по имущественным налогам: по транспортному, по земельному и налогу на имущество физических лиц. Проверить задолженность или отсутствие задолженности можно непосредственно в инспекции по адресу: город Кудымкар, улица Герцена, 52, или в территориальных участках нашей инспекции. Кыдз мыччалӧ практика, быд месяц содӧны налогоплательщиккез, ордчӧн этакӧт ыждӧ должниккезлӧн лыд. Сідз, талуння лунӧ вештытӧг кольччӧ ыджыт сумма, 51 миллион гӧгӧр. Кольччисӧ ли вештытӧг кытшӧмкӧ налоггез, позьӧ видзӧтны налогоплательщиклӧн личнӧй кабинетын, многофункциональнӧй центрын да Сбербанкын, а сідзжӧ межрайоннӧй инспекцияын. Инспекция убедительно просит физических лиц нашего округа уплатить имеющуюся задолженность. Уплату можно произвести, как я уже сказала, через Сбербанк, через почтовые отделения, также через личный кабинет налогоплательщика физического лица. А какие последствия в случае неуплаты имущественных налогов? Это, во-первых, инспекция всем физическим лицам отправит требования со сроком уплаты. В случае неуплаты по требованию в срок, указанный в этом требовании, будут применяться уже меры принудительного взыскания. Это будут направлены исковые заявления в суд для взыскания налога. Пенсионнӧй фондлӧн управленнё юӧртӧ сы йылісь, что пенсияэз вештасӧ вежалуннэз вотӧдз. Вильгодся вежалуннэз одзын пенсияэз и социальнӧй вештӧммезлӧн режим вежсьӧ. Отирлӧ колӧ тӧдны, мый сьӧм декабрь месяцӧ сетасӧ мӧднёж. В соответствии с распоряжением Правления Пенсионного фонда Российской Федерации от 3 декабря 2018 года номер 620-Р в декабре 2018 года будет производиться досрочная выплата пенсий и других социальных выплат за январь 2019 года. Доставка будет осуществляться в следующем порядке. Организацией почтовой связи доставка будет производиться с 3 января 2019 года согласно графику с учетом режима работы отделений связи. В кредитной организации перечисление за первый период января 2019 года, то есть с датами доставки с 3 по 12 число, будет произведено 28-29 декабря 2018 года. Мортлӧн правоэз сьӧрті уполномоченнӧй чулӧтіс Кудымкарын уджалан лун. Чулалӧм неделя вылын округись оліссез вермисӧ сетны ассиныс юасьӧммезнысӧ Пермскӧй крайись морт правоэз сьӧрті уполномоченнӧйлӧ. Приём вылӧ локтісӧ 17 морт. Быдыс ны коласісь сетісӧ ас понда сьӧкыт да колана юасьӧммез. Вопросы самые разноплановые, начиная, к сожалению, опять от частных вопросов, споров между соседями по тем или иным вопросам, ну и заканчивая жалобами на органы государственной власти, как региональные, так и федеральные. Кыдз шуис морт правоэз сьӧрті уполномоченнӧй, медсьӧкыт юасьӧммезӧн кольччӧны отирӧс важмӧм керкуэзісь вуджӧтӧм да ЖКХ-ын аркмӧм тӧжданнэз. Локтан годӧ пондӧтӧ удж виль программа, кӧда сьӧрті лоасӧ строитӧмӧсь да сетӧмӧсь виль оланіннэз. Жалоба на волокиту местных следователей по расследованию уголовного дела по факту гибели в ДТП человека здесь, в городе Кудымкаре. Почему в течение 3 лет не назначаются те или иные важные экспертизы, почему не допрашиваются свидетели по данному делу, почему периодически следователь, который ведет дело, отменяет постановление о возбуждении уголовного дела, в свою очередь прокуратура отменяет его постановление, и вот эта вот волокита уже длится 3 года. Приём вылӧ локтісӧ не дзир пӧрисьжык, но и том отир, кӧдна понда сідзжӧ лоӧ коланаӧн адззыны гӧгӧрись отиркӧт да оланкӧт йитӧм юасьӧммез вылӧ ответтэз. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Карись «Югӧр» нима чукӧрлӧ тырис 30 год. Донтны да берегитны роднӧй кыв, зорӧтны ас народлісь культура да литература лоӧ коланаӧн быд морт понда. «Югӧр» нима чукӧр ӧктіс нійӧ, кин радейтӧ да лэбтӧ коми-пермяцкӧй кыв да культуралісь дон. Таво чукӧрлӧ тырис 30 год. Эта кад коста вӧлі керӧм ыджыт да колана удж. «Югӧр» чукӧр аркмис важын кодь ни, в 1988 годӧ, кӧр Кудымкарын оссис научнӧй отдел, и сэтчӧ ныкӧт ӧтлаын коми-пермяцкӧй гижиссез, вот, писателлез сувтӧтісӧ шӧр моггез, медбы зорӧтны, лэбтыны дон коми-пермяцкӧй кывлісь, коми-пермяцкӧй культуралісь. Отир, кӧдна пырисӧ «Югӧрӧ», уджалӧны быдкодь направлениеэзын, чулӧтӧны фестиваллез, лэдзӧны пособиеэз, пыртӧны оланӧ быдкодь проекттэз, представляйтӧны коми-пермяккезӧс быдкодь международнӧй форуммез вылын. Юбилейнӧй ӧксьӧм вылӧ локтісӧ нія, кин пондӧтіс этӧ могсӧ. Было создано вот общество радетелей коми-пермяцкого языка и культуры «Югӧр». 30 с лишним лет уже существует вот такая общественная организация по пропаганде в целом языка, культуры. И, конечно, наши сотрудники составили костяк именно этой организации. Кыдз торйӧтчисӧ чукӧрлӧн аркмӧтіссез, «Югӧр» ӧтувтіс нійӧ, кинлӧн висис сьӧлӧм мам кыв да культура понда. И нія кӧсйӧны, мый и одзлань лоасӧ морттэз, кӧдна пондасӧ зорӧтны чукӧрӧн сувтӧтӧм моггез. «Югӧрас» мийӧ сувтӧтімӧ сэтшӧм целлез, сэтшӧм задачаэз, мед было сетны коми-пермяцкӧй кылыслӧ туй. Ме пожеланиесӧ висьтала ӧтікӧ. Мед не вунӧтны ассиным дона коми-пермяцкӧй кыв. И кывсяняс быдӧс и быдӧс миян мунӧ. Ме эшӧ пыр висьтала: литература, культура, мортыслӧн самосознание, томмеслӧн самосознание, не, а сія тожӧ. Но ӧддьӧн бы ме мӧді висьтавны, медбы коми-пермяцкӧй кывсӧ велӧтісӧ школаэзас. Юбилейнӧй ӧксьӧм вылӧ вовлісӧ гӧссез и Пермскӧй крайись мӧдік отирлӧн общественнӧй чукӧррезісь представителлез. Баитісӧ, кыдз общественнӧй организацияэз вермасӧ отсавны зорӧтны важ традицияэз, кыв да культура, решайтны ӧння кадся тӧждӧтаннэз. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Виль годся премьера пондӧтчис Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театрлӧн сцена вылын. Актёррез мыччалӧны сказка «Старый башмак». Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театр осьтіс виль годся занавес. Учӧт и ыджыт видзӧтіссез тэрмасьӧны сказкалӧн премьера вылӧ. Честнӧй, шоныт, добрӧй сказка Виль год кежӧ сувтӧтіс Москваись режиссёр. Сейчас будет настоящая проверка. Интересно, как будут воспринимать дети, какого возраста и как, и что. Станет уже многое понятно сегодня, как оно: понятно, непонятно, смешно, не смешно, грустно, не грустно. Зритель это, особенно такой молодой, это прям серьезная проверка. Зрителей ждет волшебство, да? Ну, конечно, да. Все-таки Новый год, и сказка у нас не зимняя, не новогодняя, но о волшебстве мы думали все время. «Старый башмак» нима спектакль понда театрись художник лӧсьӧтіс бытшӧм оформленнё. Сцена вылын пондасӧ ловзьыны орсаннэз, зал тырас гажа музыкаӧн, а видзӧтіссезлӧн чужас восторг. Челядь видзчисьӧны сказкасянь ассяма тор. Каждый год в нашем спектакле всегда на Новый год новая сказка, и хочется увидеть что-то новое, что-то интересное. Сказка, хочу, чтобы понравилась мне очень, чтобы хочу увидеть новые костюмы, новые декорации, новую игру наших актеров. Я не читала сказку «Старый башмак», но мне очень хочется посмотреть спектакль и узнать, что это такое, интересно ли это вообще. Видзчисьӧммезлӧ оссьӧ волшебство. Пондӧтчӧны орсны челядь, а кад, кыдзи пыр, котӧртӧ чожа и быдӧннысӧ корӧ водны узьны. Егор, ку-ку! Егор, ку-ку! Эта сказкаын челядьлӧн мечта пырӧ оланӧ. Быдӧнныс тӧдӧны, мый игрушкаэз ойӧн саймӧны. Ӧні театрлӧн сцена вылын орсаннэз мыччалісӧ, кытшӧм ӧтлаын пиэзкӧт нія олӧны олан. Госпожа Таня в беде! Надо, надо что-то делать! Волшебнӧй ойӧ быдӧс дивуйтӧ. Орсаннэз ыждісӧ и пондӧтчисӧ баитны. Аканнез, солдаттэз и нельки пожарнӧй машина петісӧ видзӧтіссез одзӧ. Нія йӧктӧны, сьылӧны, гажӧтчӧны и нельки споритӧны. Если кто-то зовет на помощь, значит, помощь ему нужна. Пожарная машина спешит. Цик-ля-ля, я спешу, всех я быстро потушу. И какой? Я-то, я-то. Кто спасает без меня-то? Актёррезлӧн труппа шутитӧ и оз чужты сомненнёэз. Сказка гижӧм и лыддьӧтчӧ медбура учӧт челядьӧн. Нія ӧзйӧм синнэзӧн видзӧтісӧ быдсӧн спектакль. Веритӧны, что быд орсан ловзьӧ, и только Виль год одзын театрын туйӧ тӧдны, мый керӧны игрушкаэз сія кадӧ, кӧр быдӧнныс узьӧны. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Карись быдӧс учрежденнёэз лӧсьӧтӧны челядь понда вильгодся козиннэз. Пусть вместе с доброй сказкой с удачей в дом придет волшебный добрый праздник, веселый Новый год. Этшӧм гажӧн Снегурочка корис челядьӧс тӧвся волшебнӧй путешествиеӧ. Карись краеведческӧй музей осьтіс талун ассис ыбӧссӧ учӧт гӧссез одзын, медбы висьтасьны Пармалӧн дона торрез йылісь, тӧдсӧтны коми-пермяцкӧй сказкаэзісь геройезкӧт да осьтны челядь одзын вӧвлытӧм мир. «Новогодняя тайна Пармы» — это ежегодная экскурсия в нашем краеведческом музее, которая собирает много друзей, гостей музея. И во время этой экскурсии дети проходят через все экспозиции музея, знакомятся со многими героями коми-пермяцких сказок, помогают им в непростой ситуации и, конечно же, поют и пляшут вокруг елки, водят хороводы, рассказывают Деду Морозу стихи и получают за это подарки долгожданные. Дети очень веселые, озорные, задорные, отзывчивые, помогают всем героям беспрекословно, участвуют в конкурсах, в играх с большим желанием. Быд морт понда Виль во вайӧ уна шуд да гаж, но а челядь понда эта кад, кӧда тыра вӧвлытӧм сказкаӧн, эта коста лоӧны быльнӧйезӧн нылӧн думаэз да мечтаэз. Музейлӧн уджаліссез козьналісӧ интереснӧй представленнё, кытӧн быд кага вермис ордчӧн сказочнӧй геройезкӧт мунны сьӧкыттэз пырйӧт, отсавны нылӧ. Но и быд пырся вӧрись ема красавица лоис вежалунлӧн бытшӧм козинӧн. Ёлочку гореть заставим, дружно скажем: раз, два, три, ёлочка, гори! Снегурочка сеталіс юр жугданнэз да висьтасис гӧгӧрись вӧр-ва йылісь. А коми-пермяцкӧй сказкаись герой Бедь Пи чулӧтіс челядькӧт быдкодь интереснӧй орсаннэз да вермасьӧммез. Ӧксьӧммез гажӧтчисӧ, йӧктісӧ да сьылісӧ. Мы танцевали и разгадывали загадки. Еще мы смотрели, какие бывают животные. Я желаю всем, чтобы у них был хороший Новый год, много денег и счастья. Челядь бытшӧма отсалісӧ быд геройлӧ, тӧдлісӧ юржугданнэз, вермасисӧ да орсісӧ. Эттшӧм гажа вежалун вылын быд велӧтчись лэбтісӧ ассиныс настроеннё, тӧдсасисӧ буржыка ӧтамӧдкӧт, тӧдісӧ парма вӧр-ва йылісь уна вильсӧ. Мне понравилось, как мы танцевали, играли, ну и всё такое. Я пожелаю, чтобы они встретили Новый год и чтобы Дед Мороз к ним пришёл в гости и подарил подарки. Я попрошу Деда Мороза Новый год, чтобы всем было весело и чтобы все справили Новый год с счастьем. Эттшӧм гажа ӧксьӧммес пондасӧ чулӧтчыны и одзлань. Быд кага вермас локны татчӧ, тӧдны унажык аслас горт йылісь, бытшӧма гажӧтчыны, орсны да сьывны, адззыны аслыс виль ёрттэзӧс. Виль вося вежалун вылын челядьлӧ козьналісӧ не дзир бур настроеннё, но и чӧскыт гӧснеччез да козиннэз. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Локтан год шуӧм веж землянӧй порсьлӧн годӧн. Кыдз порссезӧс быдтӧны отир, видзӧтӧ одзлань. Нынче предстоящий год у нас год поросёнка. Нам с тобой много работы состоит сделать, да? От тебя жду приплода большого. Первый раз и последующие разы. Праздничный обед вам сделаем на Новый год. Ага. Ну, да. Целуй меня, целуй. Окалӧ, малалӧ и лыддьӧ пода ас матісь ёрттэзӧн. Вадим Гатауллин осьтіс фермерскӧй хозяйство 2016 годӧ. Сэксянь пондӧтчис вӧдитны порссезӧс, лӧсьӧтіс ны понда шоныт оланіннэз и кутчис быдтыны ас ферма понда поголовье. У нас мест 36 клеток, вот они, каждая отделена, 36 клеток, в том числе два хряка имеются, которые покрывают на данный момент маток. Выращивал, в процессе выбирал на матки, брали отовсюду с районов, Кудымкарского района, везде брал, каждое своё хвалит хозяйство. Вот у меня хорошие поросята, у меня. Я взял, везде брал по пять маток, везде. Пять маток брал, одного хряка, пять маток, одного хрячка. Тем самым я набрал 50 голов. Быдӧнныс вӧлісӧ учӧтӧсь. Свинофермаын кольччисӧ медкрепыттэс: ландрас, белорусскӧй крупно-белӧй и простӧй крупно-белӧй. Ны сьӧрын Вадим дозирайтӧ радейтӧмӧн. Дочкаэз олӧны торья жыррезын, и только медконтактнӧй порсь ӧтлаын бараннэзкӧт. Вот, вам представляю, свинка Пеппи. Видите, у нас какая она ещё маленькая. Ну, с барашками то, что это, конечно, ничего, с бальками. Есть среди них, конечно, свой, как говорится, главный. Это баран. Вот он, баран такой. Но, то есть свинка, она хитрая, она идёт ведь к теплу. То есть где тепло? Ложится на барашек. Вот у нас две бальки. Ну, тут, естественно, конечно, баран, как говорится, её воспитывает, не даёт, отгоняет. То есть везде, как говорится, свой хозяин должен быть. Вот так и здесь. Воспитаннёлӧн сэтшӧм мераэс подалӧ нем умӧльсӧ оз вайӧ. Порссез эшӧ буржыка велалӧны порядок дорӧ и уважайтӧны хозяинӧс. Виль годӧ джын свиноматкасянь Вадим видзчисьӧ здоровӧй приплод. Год вылас нія пиялӧны кыкись. Порсь пияннэз сьӧрын фермаын лӧсьӧтӧм бур дозирайтӧм, эмӧсь колана условиеэз. Учӧт порсь пияннэз чужисӧ неважын. Кык-куим неделя сьӧрна нія олӧны гӧрд лампа увтын. Сія нійӧ шонтӧ и бурсьӧтӧ здоровье. Учӧт порсёккезӧс мам вердӧ ачыс. Сія сетӧ йӧлӧн пиэзлӧ колана витаминнэз, сідз кыдз ачыс сёйӧ рационнӧй качественнӧй корм. Фермаын порссезӧс дозирайтіссез вердӧны бура. Асыв и рыт ыджыт ӧррезлӧ сетӧны шоныт пӧтӧса сёян. Так, вот здесь у нас уже имеются запаренные отруби на данный момент. То есть рацион у нас входит литр мела, то есть килограмм мела, и литр это у нас рыбий жир. То есть имеются пищевые отходы. Пищевые отходы также добавляем для сладости. Всё, хорошо кушают. Порссезлӧн кынӧммес пыр пӧтӧсь, жыррезын сӧстӧм, и радейтӧмся нія абу янсӧтӧмӧсь. Хозяин пыр дынас жмитыштас, боккезнысӧ зыртыштас и оз сет шогавны. Аслас фермаӧ экскурсияэзӧн Вадим лэдзӧ челядьӧс. Татісь порссез тӧдсаӧсь уналӧ. Локтан год кӧсйӧ мортлӧ шуд да богатство. Эд порсьлӧн годӧ приплод видзчисьӧ бура. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын асывнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.